अरे रुको, यो टाइम है तुम्हारो आने को, देखो कितनी बज गई है। अरे 10:30 बज रही है अभी तो। अरे 10:30 बजे तक मसूर का खेत में पहुंच जाना तो और अभी तुम नहल रहे। अरे रमेश दा, ना अरुण ने लेट कर दी रोटी खाना में यार। अरे जी बात देखो, तुम्हारे में लेट नहीं है, तुमने लेट कर दी नहाना धोना में। अरे हाँ, तुम तो चुप रहो बे, एक को एक नाम मत लो, चलो बे। अरे हाँ रमेश दा, चल तो रहेगा, पर हम पूरा पैसा लांगा बराबर, 750 रुपया। देखो घाम कितनी भयंकर पड़ रही है। कई 750 रुपया? क्यों रे, मजदूरी का 500 रुपया चल रहे हो, तुम 750 मांग रहे हो? अरे रमेश दा, तमे तो मालूम ही है, मसूर उखाड़ना में कमर रह जाए, हम तो 750 रुपया लांगा। क्यों रे? हाँ, हाँ। अरे हाँ, लो चलो, ले लियो 750 रुपया, वैसे गाँव में का मजदूर मिल रहे हैं। हाँ चलो, पर हमारी बात सुनो, मसूर उखाड़ के जसी सांझे मेरे पे आएंगा नी, एक आदमी का 750, 750 लांगा। अरे हाँ, लो चलो, ले लियो 750 रुपया। हमारी बात सुनो रे, अपन 750 रुपया में एक आदमी चल तो रही है इनका यहाँ, पर अपने काम बिल्कुल आलसपना से करनो है। अपनो घर को काम थोड़ी है। हाँ, हाँ। लो चलो। हाँ, लो चलो। सुनो मारी बात, जो अपनो मसूर को खेत, लग जाओ, मैं उखाड़ो मसूर। ठीक है। बोलो गणपति गजानन महाराज की जय। उखाड़ो। उखाड़ बेटा जल्दी जल्दी। हाँ, हाँ, हाँ। सुनो, मसूर आराम से उखाड़जो, फिलारो मत करजो, मसूर तेज आ गई है। हाँ ठीक है रमेश दा, हम उखाड़ा जब तक तम पानी ले आओ यार, देखो कितनी भयंकर घाम पड़ रही है। हाँ, हाँ, तुम उखाड़ो, पानी लेके आऊँ। हाँ, जाओ। आराम आराम से उखाड़ ले, अपना घर की मसूर थोड़ी है यार। हाँ, हाँ। तू भी धीरे धीरे उखाड़ रे, गयो वो तो। असे टाइम पास करांगे दन भर आज अपन। हाँ। थोड़ी देर बाद रमेश दा चाय ले भेज देंगा। हाँ। क्यों रे नानोन, तम कई मसूर उखाड़ रहे, मजाक करे, इतनी सी मसूर उखाड़ी तमने? अरे यार रमेश दा, दो हाथ से उखाड़ रिया हम मसूर, गन सारी तो उखाड़ दी। अब हम मना के कई मशीन थोड़ी है, और तमसे पानी लाबे की की थी, पानी क्यों नहीं लाया तम? अरे बेटा होन, पानी भर के ले आयो मैं, उन खजूर के गोड़ में रखियो पानी, प्यास लगी, जाके पी लियो के। हाँ ठीक है, ठीक है। चलो रे, उखाड़ो। उखाड़ो जल्दी जल्दी। हाँ। अभी थोड़ी देर बाद चाय ले आजो फिर। अरे कई रमेश दा, मैंने तमारे चाय की की, तमे सुनाय नी, के तमार मुंडा से बोली नी हिट रियो। अरे तमार चाय भी पिड़ा रहा हूँ, तम मसूर तो उखाड़ो पहला। हाँ, हाँ, चलो रे, उखाड़ो थोड़ी। उखाड़ो जल्दी भी। थोड़ा तेज तेज उखाड़ो, तेज तेज। हाँ, कह दी मैंने, सब तेज तेज उखाड़ेगा आप। मारी बात सुनो, रमेश दा सामने की है बस मैंने तेज तेज उखाड़बे की, उखाड़ना अपने धीरे धीरे ही है। उखाड़ो जल्दी जल्दी, मैं चाय को इंतजाम करूँ। हाँ, हाँ, उखाड़ो, उखाड़ो, थोड़ा तेज तेज उखाड़जो। लो रमेश दा, 5:30 बज गई, अब हमारा 750 रुपया दे दो, तमने चाय तो हमारे पिड़ाई नी। अरे बेटा, चाय तो मैं तमारे पिड़ा देतो, चाय पिड़ाना में गरीब नहीं रह्यो, पर देखो ना गर्मी कितनी पड़ रही, मारो दूध फट गो। अच्छा। चलो आओ, तमारो दूध फट गो, तो एक काम करो, हमारा पैसे दो फटाफट, अब हम घर जाएंगा। लो रमेश दा, किस्ती का पैसा दो, 2500 रुपया। अरे हाँ समूह वाला साहब, तमारी किस्त के पैसे ले लीजो, तम कल ले लीजो, मैं कल दे दूंगा पैसा। क्या कल ले लेना किस्ती के पैसे? अरे मुझे तो आज ही चाहिए किस्ती के पैसे। अरे रमेश दा, तम इनका पैसा बाद में दिया करजो यार, पहला हमारा पैसे दो। हमारी हालत तो देखो कसी हो री है, घर जाके नहाएंगा धोएंगा। अरे हाँ नाना, तम रुक तो जाओ, तम पैसा दूं, पहला उनसे मारे बात तो कर लेन दो। अरे रमेश दा, और कई बात करोगा यार, तम तो मारी किस्ती का पैसा दो, मारे और भी जानो आगे। अरे साहब, तम पैसा कल सुबह दे दूंगा यार मैं, आज मैंने मसूर उखड़े तो इन मजदूरों का पैसा दे दूं तुम्हारे। अरे रमेश दा, तम गजब का पागल है यार, तम इनका पैसा दे रिया है, मारा पैसा दो नी यार, मारा पैसा अगर नी दोगा तो तमारी फालतू में पेनल्टी लग जाएगी, इनका पैसा काल दे दीजो। अरे हाँ यार, या बात भी सही है। बेटा होन, तम तमारा पैसा काल ले लियो और आज हमारी किस्त भर देन तुम्हारे। अरे रमेश दा, तम कसी पागल सरीकी बात कर रिया यार, जो तो हमने तमारे से पहले कही थी कि मेरे पे पैसे ले लांगा, हमें पैसा दो नी यार, एक तो दिन भर का मसूर उखाड़ रिया, चाय अलग नी पिड़ाई तमने। अरे साहब, अभी मारे पास में 2500 रुपया, दो में से कोई भी ले लो तम। अरे ये पैसा तो मारे दो यार, ये तो तमारा गांव का, इनके तम काल पैसा दे दीजो। मैं तमारा कने रोज को रोज आऊंगा के यार, गाड़ी को पेट्रोल बालवा, इना पैसा की रसीद तमारा घरे काल पहुंचवा दूंगा मैं। वाह, क्या सीन है। लाओ रमेश दा, हमारा पैसा अब दो अबे। अरे बेटा होन, तमारा हाथ जोड़ूं यार, हमारे पास में 2500 रुपया था बस, और वो भी तमें देने के लिए लाया तुम्हें, पर कई करूँ, बीच में समूह वाला साहब आ गया और पैसा भी लेगा। तम कल ले लियो बेटा होन पैसा यार। चलो ठीक है, कल दे दीजो। चल रे। अरे वाह रे नाना, तुम तो कई गजब की एक्टिंग करी समूह वाला साहब की रे। तू जान सही में समूह वाला साहब लग रहे तो। ला तो पैसा मारा। ये लो। लेकिन एक सेकंड। लेकिन ये साला कर क्या रहा है यहाँ पे? तो लाओ, दो रमेश दा मारो हिस्सो। हाँ बेटा, ये ले 500 रुपया। कई 500 रुपया ही तो। अरे अपनी तो 700 रुपया की बात हुई थी नी, 700 रुपया दो नी। अरे बेटा रेंदर, रख ले 500 रुपया, 5 मिनट को थारो काम ही थो। अरे रमेश दा, या तो गलत बात है यार तमारी, इना हिसाब से तम गद्दारी कर रिया है यार। कई गद्दारी कर रहे हो? ला तो ये भी दे तुम्हारे। अरे नी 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 नी, रख लूंगा, रख लूंगा। वाह यार रमेश दा, मसूर तो दन भर हमने उखाड़ी तमारी, अने तमने बहुत अच्छी किस्त भरी यार। अरे हाँ, किस्त भर दी मैंने मारी। वो तो इनके इसलिए रोको तो मैंने कि पूछ लूं मारी कितनी किस्त बची है। अरे रमेश दा, तम तो तमारी सफाई मत दो, हमने सब देख लियो है कि तमने किस्त किस्त भर दी और कितनी बची है। पर तमारे कैसे पता चली? कैसे पतो चली? ऊपर देखो। सुनो रे, मारे दाल में कई तो कालो लग रियो। तो अजय भाई, अब कई करा अपन? अब अपन असो करा, रमेश दा को पीछो करा। चलो तो फिर। चलो। अब सुनो मारी बात, किस्त तो भर दी है तमने, अब हिसाब हम कर दा। हो जाओ रे शुरू। अरे भैया, वो नहीं यार, सारी चाल तो रमेश दा की थी और 500 रुपया का चक्कर में मारे कूट दियो तमने।